Praise the Lord. Min yet a Yennu mɔmaan ŋarin, fan yet a mɔɔr ni. Yennu mɔmaan ŋarin, mɔɔr ni. Yennu mɔmaan ŋarin, mɔɔr ni. Ti tee Yennu niipoouk nan yaak nba ki u yaan tur min nan fin. Ki ti yaa n biit na li yee Yennu mɔmaan, ki tɔkii linba tee baatuur sanjɔk nba ki bi yir WhatsApp nan Facebook na. Yennu n teen abarika a paak. Ki a mun biak la a daa, wun ii biitir nan a lɔɔ, wun mun biit nan u lɔɔ. Ki Yennu mɔmaan fit ki kpaat ki saan linba tee tɔɔnn mɔɔk ni. Pastor Solomon Dong e na. Mɔtana n loon tin got bonsiar-e. Ki bonn maŋ li tee linba tee damiye. Linba tee timm Christians binbeŋ ni. Ŋaane tee dataar koo dataak? Baatuur yaa enemy. Bi-i yaa bi u yib enemies. Christian dataak tee ŋmee? Sanjɔ lanpo-e ki Christian saa tɔkin ki nyann nyannu? Mɔtana a-ii got a, niib yanmiar nba saa be ŋaan nba, a saa la sɔɔ wun jii linba tee 40 of perceived enemies ki saan nan prayer camp, ki di tɔɔ fire. Waa Holy Ghost, waa fire, a kpaa di muu mɔɔn a dataak paak. See a bi yaa satir a dataak baarii, ki di tee kir, kir, kir. Daa na na tɔɔ miar yennɔɔ na gbenni ki bi yaa kuun baar sɔɔ. Daanɔ nba ki u ye u tee pochiansɔɔ na ki u dee ki po ŋamm gbeŋa. Bee teeni? Nifosaarik nba miar, li yanmiarbooru na, ki bann linba tee Yenjiantu paaki, ki dinna li sii paar bonchiann nan min tee tumii ki potir linba tee jinii, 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 jinii na. Ki li-i see gbent na, a saa bann wunba-ii tee linba tee Yenjiantɔɔ koo Yiisa weirɔɔ dataak. Ki li yanmiarbooru faa bonchiann ki tur linba tee timm nibɔnii. Ki maan bia ti din tee pat manna-i, ki pata mannu man paaki, patir niŋ li want nan nirɔ-i pii a nyɔk, fan mun piiu nyɔku. Nirɔ-i teen a bonbiir, fan mun jiinɔ. Nirɔ yaa teena ni, fan mun jiinɔ. Ki li bonn kɔɔ linba tee ti dudukit ni. Laa kɔɔ ti dudukit nan gbann ni, ti lek ji baar Yiisa Masia boor, ki Yennu mɔmaan na bir li yee min niŋ. Ŋaan nisaarik biak ki tien siir nan wun nyik linba tee li bona, patmanna bona ni, ŋaan soor Yiisa Masia yar ni. Because we came from paganism into Christianity, it is very difficult for us to leave this concept of killing your enemy, destroying your enemy, and embracing what the Bible teaches. Li paar bonchiann ki nisaarik wun nyik linba tee li bona. Ŋaan li-i tee ki a maa ki a mɔŋ ki wei linba tee mɔmaan na, li ten sii saa gbennu na, ki a bann wunba tee Christian dataak, nan faa saa tɔkin sɔnu nba ki fit ki nyann datai maŋ. Ki tumii na niŋ, n la nan Christian mɔk linba tee datai ŋantaa-e. Datai bantaa. Ti ten sii gbenn ki a bann nan wunba ki a yuu a dataak ni waa kii tee a dataake. Ki maan linba tee datai, Bible yaa, he will prepare a table for us in the presence of our enemies. Ki u saa tien jaam ki turi linba tee ti datai ninbinni ni. Li want nan Bible ki yaa datai n-ii haa kpo ka waa wun tien abarika a paaki. Ŋaan yerin baa ki a datai n-ii fo ne, ki u saa tien abarika a paak, ki a dataak n-ii na. Yennu nuu be linba tee tuntɔk ni paa. Ŋaan fii saan ki baa miar Yennu ki kpiib ki gbenni ki baa barka ni baari, a dataak ni saa tee li lana. A barka ni li baara. Li ki tee a haa kpa a datai kur ki gbenni kaa wa ki fit ki la Yennu a barka. Bible niŋ li want na he will prepare a table for you in the presence of your enemies, not in the absence of your enemies. I tee dataak tee ŋmee? Ŋmee tee Christian dataaki? Linba gari, a yi karin linba tee First John yura 2, ki n karin bonn 15, ki saan dia 17. First John chapter 2, verse 15 to 27. Do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, comes not from the Father, but from the world. The world and its desire pass away, but whoever does the will of God lives forever. Li tee ki a gba na, min fan yet a, amen. Christian dataak nba gar, dataak sinsinn tee dunia, the world. So yaa, dunia tan teen nlee teen dataaki? N saa wanna ki a bann li paak. Bible take di ban teen ba ki karini na. Ti daa mantik ŋaan ki dunia kɔrii lomm gbeen ti, kimaan wunba loon dunia, ti chamba Yennu lomm na mun kaa u niŋi. Ki u ji yin dunia ŋaa bonsia. Ki yaa ninbina kɔrii lomm, gbanant kɔrii lomm, nan linba tee dunia want mɔŋi, li ki nyi Yennu boori. Li nyi linba tee dataak na boori. Ki Bible tan yaa, a linba tee dataaki. Li want nan bonn nba kɔn nan linba tee Christian, koo Yenweirɔ, ki loon lin sikin linba tee u yenjiantu tiŋ ni. Ŋanne tee Yennu dataaki. Kimaan bona nba na, fii fit ki nyinn a mɔŋ li niŋi. Pochansɔɔn gba tee na, nyɔkluurɔ tee na, u saa na tingbana na boor kan laani. Kimaan bia muu na li sii dee a par niŋ yukir, ki Yennu muui mun be na ni, ŋmee saa fit kɔn ki nyann nani? Ŋaan taa ki bann li paak, ki ŋaan tin deepen ti mɔŋ spiritually. Ŋaan yukir. Ki dukii nan a ŋaapookper nba be na, a ŋaajakper nba be na, ŋɔɔ kpan tee a dataak, a kpan saa miar Yennue, wun kpa na, u kan fit ki kpenna. Kimaan toonbiit nba u tuun na, Yennu ki loon toonbiit na, ŋaan yanbɔndaanɔ na, Yennu loonɔ, ki u teen tuba ki mun tan kɔɔ linba tee yendɔŋ. Siaminba ti karin na ki want na, dunia tee a dataaki. Dunia kɔn nan linba tee Yenweira kuri. Yennue yen tingbouŋ, ki Sintaanii yen dunia. Bi yaa tingbouŋo, tiinii, nyun, tana, Yennu nami, ŋanne taan ki tee Yennu tingbouŋ. Yennue yen tingbouŋ, ki Sintaanii yen dunia. Bi yaa dunia world. Bonfana nba baat. Fofana nba baat. Daŋana nba baat. Life booru booru nba baat. Ki Sintaanii diar nyir nyir nyir, ki niib waa ki biir. Ki dii saak ki wa. Bona maŋ paak, ki gaan nyɔkit. Bona maŋ paak, ki saa tingbandamm boor. Bona maŋ paak, a wun nuun kpan soor bona maŋ na. Ŋanne tee dunia. Ki sii gbat ti a lan na Sintaanii u improve bonchiann.